Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik isiginnaarluarisi. Pisarnertut aallakaatitsivinnguatsinni pulaartoqassaagut, unnuk mannalu pulaartussagut siulliit 1932-mi marluullutik inunngorsimapput, ullumikkut 84-inik ukioqarlutik, Piillaat aamma Hanninnguaq. Iserluarisi. 32 kingorna tassa 30-kkunni taakku peroriartoramik juulliat soorunami ullutsinni naleqqiullugu allaanerusimassaqaaq. Tassalu taanna samminerullugu juulleriartortarnera Piillaat Hanninnguarlu oqaloqatigissavagut. Piillaat illit 1932 tassa Maniitsumi inunngorsimagutit 16-inillu ukioqarlutit Sisimiunut nuussimallutit. Meeraagallaravit juulleriartortarnera piffissaq qanoq ilinerani malugilertarpisiuk? Malugilertarparput sapaassuit uku aallartileraangata. Angajoqqaatta silami aneeqqunik ajorpaatigut taamanikkut. Ikiutilaarniassagatta allilaareerluta soorlu tallimat. Sisamat ukioqarluta. Suunukua taamanikkut malunnartartut juullilerneranut ersiutaallutik? Taamanikkut kaffit sikataapput. Ikumasartumik paarlitsinni sikatanik kaffiliortarput. Taavalu aserorterlugit nilloraangata. Uagut meeqqat sinnerseraarluta. Taamanikkut qatanngutit ilulerujussuugut, qallukkumakku allallu. Nukappiaqqat arfinillit uagut arnat pingasuugut. Taamaallaat katilluta qulingiluavugut. Ullumikkut juullertarneranut, juulleriartortarneranut sanilliullugu taamanikkut arlaatigut ilissi ilisaralluarsinnaasartakkassinnik ileqqoqartoqartarpa? Taamanikkut angajoqqaatta oqaluffigisarpaatigut aamma atualereerluta atuarfimmi ajoqit tamakku ilinniartitsisut ajoqinik taasarpaat siullermik. Atualeraangatta oqaluffigisarpaatigut tamakku sapaassuit aallartinnissaat. Aallartippata tassa atuarunnaarallassaasugut. Taavalu sapaassuaq, sapaatip akunnera taamanikkut atuartuuvugut. Taava illup iluani imeq ajornakusoorami Maniitsumi. Taavalu unnukkut imi mikigilertarpaat angajoqqaatta ullaakkumut. Taava naneruarfilerluta qaqqat akornannut imersiortarpugut. Kangimut kuuttartup kangiatungaanut tappavunga. Naneruarfinnguami qullilerluta, qalutaatilerluta. Imertartarpugut qattanik. Tassa taamanikkut imaaliinnarluni kuutitassaanngilaq. Taamanikkumi kuutitassaanngilaq, massakkulli tooraanni kuussaaq. Aamma asaavissaq aamma eqqarsaatigisaramikku. Asaasarpugut tassami niviarsiaqqat sulisinnerusaramik allerivilluta. Hanninnguaq illit tassa aamma Sisimiuni taamanikkut tassa 32 kingorna 30-kkunnilumi peroriartorfigigakku juulleriartortarnera qanoq taamanikkut issimanersoq immaqa eqqaamasaqarfigilluassavat meeraanerpit nalaani eqqaamasinnaanngorneraniit qanoq malugisarpisiuk juulleriartornera? Tassa soorlu Piillaap oqareersoq, sapaassuarmik siullerminngaanniit juulleriartornera tassa. Taannalumi sioqqullugu malunnarsereertarpoq juulleriartornera qilanaarnartorujussuanngortarlunilu. Taava ullumikkut allaanerulluinnassasoq takorloorsinnaavarput. Ilumoorpoq taamanikkorninngaanniit massakkumut pissuseq malittaralugu oqaatigissagaanni allaanerungaatsiarpoq massakkut juulleriartortarnera. Suna tamarmi piareerigaalerpoq pisiniarfimmi qanoq ittunik pisiumagutta. Taamanikkulli 30-kkunni pisiassat annikitsunnguupput. Soorlu makku ruusassiassat, uummataasiassat qipisunnguillu taakku tassa annerusumik pisiassaapput pisiniarfimmi. Namminerlu uagut qiortarlugit suliarisarlugit. Nuannequtalluinnartarlunilu. Suunuku qilanaarutigisarisi taamani? Tassa juulli nuannersuummat silatangiaasarnissarlu meeraqatigiulluni tamakku naalagiarnikkut qilanaarnartorujorujussuusarput. Juullikkunni atornissai. Piillaat, Hanninnguup eqqartugaanut ilisarserpaluttorujussuuvutit, suunuku ilissi taamanikkut Maniitsumi qilanaarutigisarisi? Ullaakkut iteraangatta ila naalagiarnissaq sapaassuarmi. Ullaaminerama kitittarpaatigut naalagiaqatigiissusaatsi angajoqqaagut, taavalu oqaluffik arfineq-pingasunut naalagiartarami siornatigut sapaassuarni. Ilagiuaannarpagut angajoqqaagut naalagiarluta qilanaarluta, soraarnissarpullu qilanaaralugu kaagisulaarnerisaatta kilittami. Tusartakka tamakkua malillugit qangaanerusoq juulli pingaartorsiutigineqartartorujussuusimagit, ilissi nalissinni taamanikkut 30-kkunni qanoq pingaartorsiutigineqartigisarpa? Pissaaleqisarpugut ilaanni sapaassuarni. Taamanikkut uori ajornakkusoorpoq. 10 kroner. Inioorin pisiniuteqartarput. Hanninnguaq, ilissimi nalissinni juulli qanoq pingaartinneqartigisarpa? Pingaartinneqartaqaaq. Meerannguaninngaanniit uagutsinninngaanniit utoqqarsuarnit. Tamarsuinnarmi assigiittutut illuni juulli pingaartinneqarluni ornittarparput, juullilu pingaartittaralugu. Ingasammik taamanikkut silatangiaaneq assorsuaq atorparput. Ingasammik immaqa uagut meeqqat aamma utoqqaat silatangiasarput, ingasammik juullerujussuarmi ullaakkut Takagiannguami ataatsimoorluta Sisimiormiut tamangajatta nuannertaqaaq. Taamatut ingasammik juullerujussuarmi ullaakkut itilerluni silatangiarpalaarsuaq, tamakku utoqqaat erinagissorsuit silatangiasaqattaartarami. Naleqarneq ajorpoq. Tassa Maniitsumi aamma Piillaat ilissi tamakku silatangiaanerit meeraanissinni atorluarneqarsimappat? Atoqaagut. Naneruuteerannguit igalaasaavanut marluk ikittarpagut. Anaanakkut ikittarpagut. Qaqortut aappalaartunik akul. Silatangiagaangata aatsaat. Ullaaminera silatangiaasarami meeqqat. Uagut soorlu meeraalluta. Ilaquttatsinnut. Sivikikkaluamik maanga pulaalaarsinnaagassi qutsavigaassi Piillaat aamma Hanninnguaq, qujanaq iserassi. Illillu. Illillu qujanaq. Sisimiut TV-mi Unnukillisaarfik studia qimalaarlugu maanga Sisimiut avannaatungaanut, akianut, imaluunniit saqqaanut, assigiinngitsunik taaneqartarami, illuartilaarpugut mittarfiup aqqutaata ilaanut maanga biilit unittarfiannut, una qaqqarsuaq, Palasip Qaqqaanik taaneqartartoq, Asummiut Qaqqaanik aamma ilaasa taasarpaat tunuliaqutsiullugu. Taamatut maanga nikilaarnitsinni pissutaavoq una qaqqarsuaq arnap ataatsip ukioq manna 100-sseriarlugu qaqisimagamiuk, unalu qaqqarsuaq 550 meter ataatilaarlugit portussuseqarpoq, eqqornerusumik oqaatigalugu 544 meterinik. Taannalu qaqisimasoq tassa aajuna Ane Lyberth Olsen. Ane, Sisimiunut 2003-mi nuussimavutit, taamanilu nuukkavit siffialussimavutit. Soormitaava siffialussimasoq taamani? Tassa sivisutigisaamik siffialunnikuuvunga. Taava 2004-mi kingullermi suliaritikkama maanga nooreerluta. Taava tassa angerlareerlunga nammineerlunga genoptrænerusaarlunga aallartippunga, napparsimmavik atunngikkaluarlugu. Taava 2006-ip ingerlanerani misilillugu siullerpaamik aasakkut tassa tappinnga Palasip Qaqqaa misilillugu qaqivara. Taava tassa nuannaralugu. Taamaalillunga aallartippunga, amerliartorusaartillugu malugilerlugu tassani siffissannut assut nukkassaatigalugu. Tassa taamatut aallartippunga. Tassa ukioq manna 100 angullugit. Ukiut siuliini aamma qaqisaqattaartarpat, kisianni ukioq manna aatsaat taama amerlatigisunik? Tassa ukioq manna aatsaat taama amerlatigipput, 2013-imi 60-eriarlugu, 61-eriarlugu qaqivara. Taava siuliani amerlanerulaarlutik ukioq manna aasarissiornikuunermik tassa soraaginnarlunga qummut pilerisuttarnermik ilaanni aqqanerarlunga majuaqqipallattarlugu. Taamaallunga siffissakka assorujorujussuaq nukittornikuupput. Aamma nakorsaq oqarfiginikuugaanga tassa immaqa inuunera naallugu, inuunerup sinnera naallugu timersortassaatit siffissat taakku atorluarlugit. Uninngaannaruit qerattariartulissapput taanna iinikuugakku. Ukioq manna tassa 106-eriarlugu qaqivit, taava qanga aallartippit januaarimi imaluunniit marsimi imaluunniit aasami? Aa, tassa ukioq manna januaarimi aallartippunga. Januaar aallartilaartoq apussuarmi ulikkaartoq imaattoq majuaqqaarpara. Taava tassa aasalermut sungiusarlunga, taava februar marsimi sunngeriarlunga aprilip ingerlanerani aallarteqqippunga. Tassalu aasaq ingerlatiinnavillugu. Maannamut tikillugu tassa ingerlarusaarpunga. Apeqqutiginngitsorusunnanngilaq suumuna taama pilerisutsitsigisaraatit taamatut majuaqattaartassallugu, allaammi ilaannikkut ullormut marloriarlugu. Tassa qangali aalarusaartuartuuvunga aamma timersortartutoqaavunga taamatut oqarluaannarsinnaavunga. Sulereerlunga soraarnissannut tassa pilerisulereertarpoq timera, imatut pinngitsaaliissummiunngitsoq, kisianni tassa qamuuna pilerisunneq pigilereertarpara, nuna qummukarlugu nuannersorujussuugami, aqqutigillunilu aasakkut ingammik tipigit, nuna, naasut assigiinngitsorpassuit, qummullu sivinganera imaattoq unamminarluni, taavalu qummukaraangama imminut kivimmiannguartarlunga nissukka taakku atorluarlugit taakku siffissannut assut inissiisaramik. Taavalu tassani annernartoq suna tamarmi peertarpoq. Taavalu qaqigaangama tassa nuannaartuaannarlunga inussullu tappinnga qutsavigiuaannarlugu soorunalumi aqqutaa nuannerigami. Maani aqqusernup sinaaninngaanniit aallaruit qaqinissaata tungaanut taava minutsit qassit atortarpit? Sukkanerpaagama minutsit 36-erpunga tassa aasakkut. Taava ammut katillugu 55, 54 minutsit qummut ammullu tamaat. Eqqaamaviuk taamanikkut 2006-imi qaqeqqaarakku qanoq sivisutigisumik majuarnerlutit? Suu, taamani qaqeqqaarakku minutsit 49 minutsit, kun 50 minutserpunga taamani api. Majuaraangavit ilaanni aamma nalunngisannik kammalaatinnik allanilluunniit ilagisaqartarputit immaqa timersoqatigisartakkatilluunniit. Tamakkua aamma ilaasa aamma arlaleriarlugu majuareersimannguatsiartarpaat. Utaqqisarpit imaluunniit ingerlaqatigiinnartarpisi? Tassa amerlanerpaatigut imatut ilassarsiorneq ajorpunga, amerlanerpaatigut kisimiikkajuttarpunga aallapallakkusuttarnermik utaqqerpiarsinnaananga. Taava kisianni ilaannikkut ilaqartarpunga akuttusuunik. Taava ilaannikkut arlaqalaartunik kajumissaarisimagaangama ilaqarusullunga tappikunngarusuttut. Taava ilagisarpakka taakkulu qimannagit ingerlaqatigisarpakka. Tappikunngarninni aqqut aalajangersimasuusuaannarpa aqqutigisartakkat? Naamik, aqqutit assigiinngitsut sisamaagamik. Taasarpara sivinganeq una Aqqalup aqqutaa taavalu aappaa una, tassa una sivinganeq taanna assorunnarnerpaavoq. Taava tullia una ugguunaqquulaanngualaarluni. Taava pingajuat nalinginnaasuuvoq oqimaappallaanngitsoq, sisamaallu pensionistrutimik taasartagaat atornerusarpara, aasakkut nikerartittarpakka taakkua sivinganerusukkullu, kisianni taanna naqqatigoorlugu taanna atornerusarpara. Aputeqarlualereersoq aamma majuartarsimaneraavit uloriananngitsoorsimanavianngilaq mianersunngikkaanni. Tassa apeqqutaatinneq ajorpara sila isummersimaguma majuarusullugu. Soorunami silasioqqaartarpunga. Taava aputeqarluaraluartorluunniit tassa majuarusaartarpara, atortoqarpunga apeqqutaalluni aqissimappat, manngersimappat, aqqutaalu ilikkarluarnikuugakku. Taava taakkua atortut pigisakka atorluarlugit tassa soorunami sianialunga qummut maat ingerlaartarpunga. Ilaanni aamma taarsereersoq tassa aqqutigisarpiuk ila? Suu, tassa ilaanni tarrussaasoortarpunga, taarsiartulersoq qummukartarpunga, ilaanni soorunami tassani ilaqartarpunga, taamaalissagaangama, aamma ilaanni taarsereersoq unnukkut ilaqarlunga aamma qulleerannguilerlunga aamma majuartarpunga. Aani, tassa taamanna arlaleriarsuarlugu qaqisarnikuugakku aallarteqqaaravillu siffialussimallutit, ullumikkut siffissatit qanoq ippat? Tassa ullumikkut siffissakka pitsaaqaat aamma nukittupput. Qujanartumik tassa tappinnga iluaqutigeqaaraasiit. Aamma peqqitsillunga tassa ajortinnginnerani qaqiuassavara. Tamakku soqutiginnissinnaasut aamma majuaqattaartarnissamik qanoq kaammattorneqarsinnaappat? Tassa kaammattorsinnaavakka ukiup qanoq ilinera apeqqutaatinnagu tassani atisat apeqqutaaginnarput peqaraanni tulluarsarlugit ukiup qanoq ilineranut tassa qanorsuaq qummukaqattaarsinnaavugut. 2016-imi 106-imut killikkavit tullissaqassava? Suu, tassa tullissaqassaaq, weekendimi silagissannguatsiarpoq arfininngorpat, naatsorsuutigaara arfininngorpat tassa majuassallugu. Aani, qujanaq peqataasinnaagavit. Uangalu qujanaq. Marlunngormat kingullermik kommunalbestyrelsi innuttaasunik ataatsimiisitsivoq Sisimiut illoqarfiata siunissami pilersaarusiorneqarnissaanut tunngatillugu. Taannalu unnuk manna pillugu maani pulaartorissavakka Erik Jensen innuttaaqataasoq, taavalu kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Juliane Enoksen tamassa. Qujanaq. Ataatsimiisitsinermi eqqartorneqartut assigiinngitsorpaaluupput, unnuk mannali maani sammisassarput iliveqarfeqarnermut oqaluffeqarnermut taakkununngalu tunngasinnaasunut annerusumik taamaallaat sammisaqarfigissavarput. Juliane Enoksen, sumununa massakkut killissimagatta siunissami Sisimiut nutaamik iliveqarfeqalernissaa eqqarsaatigilereertariaqarat? Saqqummiussinitsinni eqqaavarput, uanga immikkut saqqummiuppakka oqaluffiup eqqaa iliveqarfeqarnerlu. Maannakkut iliveqarfik atugarput 2009-minngaanniit allissutaasoq, naatsorsuutigineqarpoq 2017-imi missaani, immaqa kingusinnerulaarsinnaavoq, ulikkaarnissaa naatsorsuutigineqartoq. Taannalu pinnginnerani kommunalbestyrelsi aalajangernikuuvoq saqqaani, ilaasa akiani taasarpaat, saqqaani iliveqarfeqalertoqassasoq. Innuttaasut amerliartornerat aamma eqqarsaatigalugu. Erik Jensen, illit innuttaasutut qanoq isumaqarpit saqqaani, tassa akiani taaneqartartumi iliveqarfik siunissami inissinneqassasoq? Allamik inissaqanngimmat taama siunnersuuteqartoqarnera aallaavigalugu kommunalbestyrelsillu taanna, taavalu ilagiit sinniisaat suleqatigalugit taanna innersuussutigineqarsimasoq soorunami oqallisigaarput. Aamma una qaarsuungaatsiarami toqqavissaanut taaq. Taamaattumillu taanna aamma eqqartorparput. Qanoq Maniitsumitulluusoq ilillugu massakkut iliveqarfeqalernissarput siunissami eqqaaneqarpoq. Taannalu qanoq ilillugu aaqqissuunneqarsinnaanersoq immaqalu aamma allatut eqqarsartoqarsinnaannginnersoq aamma oqallisitta aamma ilagivaat. Soorlu ikuallaaveqalersinnaaneq, taanna aamma eqqartukkatta aamma ilagivaat. Kisiannili taanna akisoorujussuusimavoq, taannalu massakkuugallartoq akissaqartinneqanngimmat taanna itinerusumik eqqartunngilarput, kisianni tassa siunnersuutigineqartoq C24-mi toqqavik annertungaatsiartoq iliveqarfissatut pilersaarusiarineqartoq taanna eqqartorparput. Siunissami taamatut allarluinnarmi inissisimasumi iliveqarfeqalissappat soorunami innuttaasut taakkua aperineqarput, isummersortinneqarput, oqallitsinneqarput. Tassani unnummi qanoq paasivisiuk, qanoq isumaqarpat innuttaasut taamatut tassunga pilersaarummut? Innuttaasut paasinnilluartorujussuupput. Aamma una suliaq aatsaat suliarineqannginnami. Suliarineqarpoq innuttaasut peqataatillugit, ilagiit sinniisaat, palaseqarfik, attuumassuteqartut tamaasa tusarniareerlugit. Taamatut siunnerfilik saqqummiupparput atuutilerneqarumaartussarlu. Aamma taanna iliveqarfissaq nutaaq imatut pilersaaruteqarfigineqarpoq, siunissami atorluarneqareerluni immerneqareerpat ilaqqinneqarumaartoq atorneqaqqissinnaanngorlugu ukiuni 50-inik 60-inillu suli. Ima, taamaammat ukiorpaalussuarni taanna atuuttussatut naatsorsuutigineqarpoq. Oqaluffiup eqqaa aamma eqqartorneqarpoq, tassa tamaani eqqaanni narsartaqarpoq annertulaartunik, kisianni erseqqissarneqartumik sanaartorfigineqarsinnaanngitsunik. Taakku ukua atorluarsinnaajumallugit qanoq eqqarsaasersortoqartut kommunimi? Oqaluffiup maanna isaariaa saavaatsigoortoq taanna atorneqarnerunissaa innuttaasuninngaanniit oqariartuutigineqarpoq patsisinik assigiinngitsunik patsiseqartunik, imaassinnaavoq Eriup taanna aamma nassuiaateqarfiginerusinnaagaa. Taassuma tunuatungaa, oqaluffitta tunuatungaa, imatut pilersaarutigineqarpoq, siunissami iliveqarfeqalerutta saqqaani biilinut unittarfissatut suliarineqassasoq, soorlu naalagiarnerni assigiinngitsuni innuttaasut unillutik biilitik unitsillugit utaqqisinnaanerat periarfissillugu. Tassa naluneqanngitsutut oqaluffik aamma sammiveqarpoq. Taannalu oqaluffik aamma majuartarfeqarpoq. Taakkulu massakkut nivanneqartarunnaarsimasut eqqarsaatigalugit innuttaasut ilaat, aatakkuisa, utoqqatserpunga, oqaluffiup taakku majuartarfii suliarisimasaat atorneqaqqilernissaat kaammattuutiginikuusimasaat apuuppara innuttaasunut ataatsimiititsinermut. Taava takorluuppara uanga una GTU inissisimavikua taanna parkeringspladsitut atornagu. Immaqa aamma takorloorneqarsinnaasoq soorlu Sisimiut tusaat taakku, taavalu kommuni allaffitoqaa massakkut oqoqarlutik immaqa nutaanngilisimasut siunissami qaninnermi ingutserneqarpata, taakku immaqa parkeringspladsitut atorneqaruni pitsaanerusinnaagaluartoq. Taavalu taakku majuartarfiit oqaluffik saavatigut iserfigisassaammat tunuatigooqattaarunnaarluta, taava tassuuna aamma kusanartumik aamma majuartarnerussagatta oqaluffipput saavatigut iserfigisarlutigu, taanna oqariartuutigivara. Taavalu una GTU pladsikoq, aap, biilinut unittarfiusinnaavoq, kisianni aamma immaqa rundkørselitut allatulluunniit aamma inerisaaffigineqarsinnaavoq, taakani angallaffigalugu aamma ulorianartortaqarsinnaammat aqquserngit teqeqquararpassuit taamannaammat takanani tunuatungaatigoortut GTU plads nalaa. Taanna tassa oqariartuutigivara neriullunga Sisimiut tusaat taakkoq taavalu allaffeqarfikoq ingutsernerisigut immaqa parkeringsplads pitsanngorsarneqarsinnaasut aamma tassuunakkut. Juliane aamma oqartoqarpoq, siunissami allami oqaluffiliortoqarsinnaanissaa eqqarsaatigineqalereertariaqartoq, taavalu taanna saqqaani akeqangattaasartakkatsinni inissisimasinnaasoq ilaatigut taaneqarluni. Massakkut oqaluffipput tassami mikigisalereerparput, nalliuttuni inoqavataraangami inissaaruttarput, ilai immaqa angerlaannartariaqartarput. Qaqugu oqaluffiliortoqarsinnaassava taava? Tassa siunissami pilersaarutaavoq ungasippallaanngitsumik, aningaasaliissutit taakkua inissinneqareerput saqqaani oqaluffiliortoqarnissaa. Pissusissamisoormat saqqaani iliveqarfeqalerutta aamma saqqaanilu inuit najugaqartut amerliartuinnartillugit, taakani periarfissat allat aamma inississuunneqassammata oqaluffeqalernissaa pilersaarutinut ilaareerpoq. Siunissami taamatut iliveqarfeqarnermut, oqaluffeqarnermut taakkualu arlaannik tunngassuteqartumik allanngortiterinissamik takorluukkat maannakkut tusarniaassutigineqarmata suli isummersortoqarnissaanut periarfissaqarpugut. Innuttaasut qaqugukkulluunniit isummersorsinnaatitaajuaannarput aamma sumilluunniit oqaluuserisassanik tunniussisinnaatitaajuaannarput. Taanna tamatta pisinnaatitaaffigivarput. Aamma una unnummi tassani eqqartugaarput, maannakkut oqaluffitta inissisimanera, oqaluffiullu sannaa, allanngutsaaliugaanerata ilaatigut akimmisaartittaraatigut ilagiit, ilagiillu sinniisaa katerisimaarfigisinnaasatsinnik soqannginnatta. Allat ilagiit taamatut katerisimaarfissaminnik peqartut uagut oqaluffitsinni taanna peqannginnerput aamma unnummi tassani eqqartugaatsiarparput. Allannguutaasinnaasutullu tikkuartuisoqarluni aamma allanngortinneqartariaqartoq. Upperisat allat soorlu assersuutigiinnarlugu Jehovas ataatsimoortarfeqarput. Taavalu aamma pinsisiortut aamma siunspooqarput. Kisianni maani illoqarfitsinni assigiinngitsut illerfissarsiuussissuteqatigiit peqatigiinniat ilagiit sinniisaat oqaluffiup ikinngutaa allallu ataatsimoorfeqalersinnaanissaat, uagut naameertut upperisaq taanna aallaavigalugu ataatsimoorfeqannginnerput, naapiffeqarsinnaannginnerput taanna eqqartukkatta ilagaat. Taavalu aamma naggataatigut aamma eqqaapallassinnaavara oqaluffitoqaq 1935-mili kingullermik ilisiffigineqarsimasoq, oqaluffiup ataatungaaniittoq. Aamma taanna aamma eqqartukkatta ilagaat, takanna aamma oqaluttuassanik ulikkaarmat aamma kusassarneqarsinnaanissaa aamma tamakkuninnga aamma eqqartuivugut nuannersorujussuarmik. Qularnanngilaq tassunga tunngasumik isummat assigiinngitsut aamma takkuttarumaartut, qujanaq aggersinnaagassi. Qujanaq. Taamaalilluta Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik tamaanga naasinnaanngorparput, marlunngorpat tulliani unnukkut takkuteqqikkumaarpugut, sinilluassamaarniarisi.